आदिलाबाद जिल्लातूर डियां डियूर्क उंदी विज्ञप्ति। जिल्लातगा मनवलीर अनि जिल्लातूर नार नाटे मनवलीर लासी उंदी पूना वोटर लिस्ट तयार आसेर मंता। अदेन लासी 1 जनवरी 2022उन नेटी 18 सालकनूर डियां डियूर्क वोटर तगा तम्वा पोरोल नमोद कियाना। वोटर लिस्ट नगा तम्वा पोरोल नमोद आसी मंतवूर तम्वा पोरोल, फोटो, एड्रेस करेक्ट मंता सिल्ले सूडना। बदे गलती मतेके फारम 8 निहची सियाना। मिरट नाटे मंजी गेरे मी पोरोल वोटर लिस्ट नगा सेल्वेके फारम 6 निहची बीएलओ उन तेरे, तहसीलदार तुन तेरे दरखास्त सियाना। वोटना हक येतना। इद अवकाश इद महीना इतेके नवंबर 30 हेवनले मंता। पूरो समाचारता लासी एनवीएसपी पोर्टल, मी सेवा केंद्रम नगा सिलेते वोटर हेल्पलाइन मोबाइल ऐप नगा सोंजी सूडना। हेतु इराट, वोटर लिस्ट नगा पोरोल नमोद कीवल आखिरी तारीख नवंबर 30। इद प्रकटना जारी कीवलिर जिल्ला एन्निकला अधिकारी, जिल्ला कलेक्टर, आदिलाबाद। ఆదిలాబాద్ జిల్లాలోని యువతీ యువకులకు విజ్ఞప్తి. జిల్లాలోని గ్రామాలు, పట్టణాలకు సంబంధించిన సరికొత్త ఓటరు జాబితా తయారీ ప్రక్రియ కొనసాగుతోంది. కావున జనవరి 1వ తేదీ 2022 నాటికి 18 సంవత్సరాలు నిండుతున్న యువతీ యువకులు తప్పక ఓటరుగా తమ పేర్లను నమోదు చేసుకోగలరు. ఇప్పటికే ఓటరు జాబితాలో తమ పేర్లు నమోదై ఉన్నవారు తమ పేరు, ఫోటో, చిరునామా తదితర వివరాలను సరిచూసుకొని ఏవైనా తప్పులుంటే ఫారం 8 ద్వారా సవరణ కోసం దరఖాస్తు చేసుకోవచ్చు. మీరు స్థానికంగా నివాసం ఉంటూ మీ పేరు ఓటరు జాబితాలో లేనట్లయితే ఫారం 6ను నింపి సంబంధిత బీఎల్ఓ లేక తహసీల్దార్‌కు దరఖాస్తును సమర్పించి ఓటు హక్కును పొందండి. ఈ అవకాశం ఈ నెల అంటే నవంబర్ 30వ తేదీ వరకు మాత్రమే. వివరాల కోసం ఎన్వీఎస్పీ పోర్టల్, మీ సేవా కేంద్రాలను గాని ఓటర్ హెల్ప్ లైన్ మొబైల్ యాప్‌ను సంప్రదించవచ్చు. గుర్తుంచుకోండి, ఓటరు జాబితాలో పేరు నమోదుకు ఆఖరు తేదీ నవంబర్ 30. ఈ ప్రకటన జారీ చేసిన వారు జిల్లా ఎన్నికల అధికారి మరియు జిల్లా కలెక్టర్, ఆదిలాబాద్. आदिलाबाद जिल्ह्यातील युवक युवतींना आवाहन. जिल्ह्यातील ग्रामीण तसेच शहरी भागातील मतदार याद्यांची नव्याने पुनर्रचना करण्यात येत आहे. याकरिता 1 जानेवारी 2022 रोजी ज्यांचे वय 18 वर्ष पूर्ण होत आहे, अशा सर्वांनी आपापली नावे नव्याने मतदार यादीत नोंदवून घ्यावी. तसेच मतदार यादीत यापूर्वीच नोंद असेल तर फोटो, नाव, वडिलांचे किंवा पतीचे नाव, वय, पत्ता इत्यादी गोष्टींचीही खात्री करून घ्यावी. काही चुका असल्यास नमुना नंबर 8 द्वारे दुरुस्तीसाठी अर्ज करावा. ही संधी नोव्हेंबर महिन्याच्या 30 तारखेपर्यंत उपलब्ध आहे. अधिक माहितीसाठी कृपया एनव्हीएसपी पोर्टल, नजीकचे मी सेवा केंद्र, वोटर हेल्पलाईन तसेच मोबाईल ॲप यांचीही मदत घ्यावी. लक्षात ठेवा, मतदार यादीत नाव नोंदवण्यासाठी शेवटची तारीख 30 नोव्हेंबर 2021 ही आहे. हे आवाहन जिल्हाधिकारी तथा जिल्हा निवडणूक अधिकारी, आदिलाबाद यांच्याकडून करण्यात येत आहे. ضلع عادل آباد کے نوجوانوں سے اپیل۔ ضلع عادل آباد کے تمام دیہاتوں اور شہروں میں نئی ووٹر لسٹ کی تیاری کا کام شروع ہو چکا ہے۔ لہذا یکم جنوری 2022 تک جن کی عمر 18 سال مکمل ہو رہی ہے، وہ ضرور ووٹر لسٹ میں اپنا نام درج کروا لیں۔ ووٹر لسٹ میں نام، فوٹو، پتا اور دیگر تفصیلات میں اگر کچھ غلطیاں ہوں تو فارم 8 کے ذریعہ تصحیح کے لئے درخواست دے سکتے ہیں۔ مقام پر ہوتے ہوئے اگر ووٹر لسٹ میں آپ کا نام نہیں ہے تو فارم 6 کے ذریعہ بی ایل او یا تحصیلدار کو درخواست دے کر ووٹ کا حق حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ موقع 30 نومبر 2021 تک ہوگا۔ تفصیلات کے لئے این وی ایس پی پورٹل، می سیوا مراکز یا ووٹر ہیلپ لائن ایپ سے بھی رجوع کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، ووٹر لسٹ میں اندراج کی آخری تاریخ 30 نومبر ہوگی۔ جاری کردہ، ضلع الیکشن آفیسر و ضلع کلکٹر، عادل آباد۔